Ole dadinggu, takaloda ate bata patabo'kana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wewewa. Tomanda tarenge po ne li'na Morida Moro bi Yesu Kristu, minda kata madingi pitulu pegata, kata awali ngiyaw matuwa, tawaige sabaya da. Minda kata sabaya. O ala Ama ma a ne'na sorga dana. Mori ma Moro bi Yesu Kristu, a enganyangge a dandanga ma anggolo pamalodo mono nggede. O Ama, diana ne binane bawa'i koma, nda oro pandeki ma mono nda oro poisiki ma we. Taka oro manowara mo we. O Ama, ne binane nggae kama tada mono kama rengena we li'i manowara na lunggu limagu. Mamenengge Ama ya ma manakata maneilo. Ngga'i kama pandeke ne li'i manowara mu, mono kama poisia ma, mapakakue ne tilu tole kama. Limake sabaya ma Ama, uwa opi ma ni ngarakuana sala boka lama. Olo ngarna Ana Mani mu Moro bi Yesu Kristu, bampenege sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'na Morida parengeda ne lodo, tadeke wa'i ge wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we lunggu wina we. Li'na Miori na pamawenggala ate. Tadeke wa'i ge walina Mazmur kawukua 19, takana patada da, pakananda ne lodo, na mata a kapondona. Lunggu wina we li'na Morida. Li'i biana Miori a pamawenggala ate papangeda. Li'i paretana Miori a bia, a ya manakata barada ata da paate. Ole dadinggu pamanowarna Morida Moro bi Yesu Kristu. Ngara a panewenandi, palolo pangunda ne tilu tole kana. Ne yowa, kulolo pangue patekida ina amanggu a padadingga. Ne anggaina ba anggolo pandi, ana da lendege li'i pana'uda. Lango kandai bakundi ne binane, taka patekida li'i pananggona, na maondala we ate dana. Wa'i li'i pananggoda ia, mala ne yame, kana mapande pangue ba pakakue ne toleka, ba pawili tetaka, pana kaboro pobendromu, mono na malunggura pukumu, lapata ne pata ngindi, ba tekiwe mono barawingge aina takana. Mono ngarakuana we, ba pawili kandai paledaka wi. Taka kapawilidi, diana we ba wili tamoana, togo lamanairo. Taka watena we ne li'i pananggona kaweda, li'i biana, li'i pananggona Miori, kanyako we patonda ole kepi, panumbu ole tanggala, ba pakako we ne toleka. Ole dadinggu pamanowarna Morida Moro bi Yesu Kristu. Patekina pemazmur, ne li'i biana Miori, patandada ne lodo. Kawunggu ge lima, kabilu ge bengge. Ne li'i ukuna Miori, mala ida li'i ukuna Miori, ambenu bana, atonggola bana. Li'i uku, li'i paretana Miori, tamenne pangundi. Mala bana mapande, a pamawenggala nda ate papangedanda. Lendena li'i na Miori, tadomue, ne ate aina takana, mono ne ate papangeda, pamaro'u karembada, na lengange, mono na tonggola we. Li'i paretana Miori, amendera, mono na mapande wi, ba pukena we manakata, barada ana ana Miori. Kadomue, mono kapandege, pawolo parawe ne ala. Li'i paretana Miori, na mamena wi, mono na tena wi, lapata kana mapande we. Ba toro papamendra wendi Miori, wali mori wali. Ba arondi, mono podandi ngara nduka a Marawi, kana danggeta mono banamaro neme aro. Ola dadinggu, toma ba ata padeku buwayanda barna karetu, tamenengge bata pande mono domu takawe ne li'ina Miyori a kondo iruwanda, bata pakakue tolekanda. Li'ina Miyori na yanda mawenggala ate papangeda. Niya baina ko, tamenengge ba eta, ba mbaca, mono kananungge lodo mono nggede. Badeku kongge, bane ko nda bingu mono bata mandauta, bata pende lara toleka papakako, li'ina Miyori na yanda manakata maneilo. Gainanggu kandata sala pangga kana. Amin. Minda kata sambayang. Pamalangi langun takaw o Ama, matanda mono marenga manggo li'i manowaram a palunga mangga. Gainanggu ne mampakako ne kaloga toleka ma, ne li'i manangaw, li'i uku li'i manawaram, kanyaku pawunggu malima pabilu mabengge. Li'i manawaram, li'i biyam, kanyaku patoda ole kepi ma, panumbu ole tanggalama, mampakako ne kaloga toleka. Lende na li'i manawara mu Mori, mapandeke, mapuisi Ama, mono da mandauta ki Ama, mampakako ne toleka paarom. O Ama, pamalangi langun takaw, ne li'i manawaram katane ko matedana ma iya mbu ata, iya mbu ata. Ngga'i ka marekadeka rage bampakako ne tilu toleka ma Ama. O Ama, uwa opi mandi ngara kuwana sala bokalama. Oro ngara na Anamanimu, Moro bi Yesu Kristu, bampapenege sabayama. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Morida parengenda ne lodo, da bula kangge like we, subscribe we, mono ba paratungge mbarna ola nda wadeka. Ne bata paratungge ole kai bana bata talarangge ne li'ina Morida. Baringina.